जय सरना, जय सरना। तो एम तितर पोका लोहरदगा भंडरा एरिया नू अक्कुन झंडा गड़ी नना लगदम। तो आदिवासी सत प्राकृतिक सरना धर्म प्रार्थना सभा गही जो मैडम रई, आद हूँ उल्ला माख़ा धर्म गही नलख नना लगी रई और आदिन ती एन बओन कि नीन अपना परिचय तेंगर की थोड़ा सा संदेश चिआ। इन्ना तितर पोका पद्दा नू भंडरा प्रखंड पड़ार इया पद्दा नू इन्ना सरना झंडा गड़ी मना लगी रई। इया बरचका हेद्दे गेच्छा ता होरमा आयो बाबा धर्म अगुवा दादा बगर मार्गदर्शक इदु दादा बगर होरमारिन एंग्है तरले सौंसे जिया ती जय धर्मेस बआ लगी रएन। जय धर्म। इन्ना इवंदा नाम इन्दा बग्गे आलत एका बेसे जुमुरकादत चाला आयो गही दुआ तरलेम नाम जुमुरकादत, झंडा गड़ी मना लगी रई। नम्है सुख शांति गे झंडा गड़ी नाम नन्ना हेलरका रअदत। चाला आयो नमन एड़पा एड़पा बेद्दा लगी, ककड़ो गही रूप नू झंडा गही रूप नू एथरा लगी रई। नाम लेकिन चाला आयो गही महिमन अख़आ बल्ला लगदत। अन्ने लेखे नाम पीछेम रअदत। औंगे गे नाम अक्कुन एन्दरा हूँ समाज नम्है चोआ मल लग्गा लगी। नाम इन्ना बरचका रअदत, एन्ने लेखे जुमरओत हुरमी गुसन, हुरमी एड़पा नू झंडा गड़ी मनो, नमा गे सुख शांति झंडा तरलेम ख़क्खरओ, हुरमी हवा बस्तर रुकी, हुरमी चाला आयो दुख तकलीफन दूर ननी, नमन सहायता ननी, मदद भी ननी। नाम दिल ती गोहरारओत, हुरमी कोहा कोहा दुखन हुरमिन पार ननी। एंग्है पद्दा हिके पंडरिया, एंग्है नामे हिके जवनी उराँव। एंग्है बहुत कोहा दुख रहचा, एंग्है ऑपरेशन मन्ने वाला रहचा। लेकिन एन एंग्है एड़पा नू झंडा बरचा और झंडा गड़ी मंजा, झंडा गड़ी मंजा और एंग्है एड़पा नू सेमिनार हूँ मंजा। अन्ने चलते एंग्है हुरमी दुख तकलीफ इन्ने एसन चइल केरा, एंगा गे सुख शांति एंगा लग्गी। सर्दी खांसी गा मनते रई, ईद गा आयो गही पीठ गही भाई हिके। अन्ने लेखे एंगा गे कोहा कोहा बीमारी हूँ एंगा एकसन चइल केरा, एंगा ऑपरेशन मन्ने वाला रहचा, डॉक्टरेस ती एंगा बात नन्ना नंजका रहचा। आद हूँ एंगा हुरमी चला केरा, एंगा झंडा गड़ी मंजा, सेमिनार नंजा ना ख़ोख़न एंगा कुछ आभास मल लग्गिया। और एंगा हुरमी दुख तकलीफ दूर मंजा और सुख शांति ती रआ लगेन। अच्छा से रआ लगेन। चेरो होरबरे एंगन सर्दी नंजकी रई, औंते गे एन कछनखरआ पोल्ला लगेन। औंगे गे एंगा गे अन्नु भी एंगा गे बढ़िया लग्गा लगी, एंगा कोई तकलीफ मल्ला। हे चाला आयो, हे धर्मेस, होरमाय गही जिया काया नू बरय, होरमाय गही जिया काया नू नीर समसारआ कलय आयो, दुख तकलीफन हुरमिन तरकुटी ननय, और होरमाय गे दव बेड़ा दव लेखे उल्ला चिके आयो, हे चाला आयो, धर्मेस निंग्है विश्वास और भरोसा निंग्है ज्ञान और ध्यान नुम रआ लगेन। अन्ने लेखे नीन होरमा मनवा ख़द्द गे होरमाय एसकानुम रई आयो, इसानुम रई, मन ती एथरा लगी, आले गे ख़ने ती मल एथरा लगी आयो, मल एथरा लगदी। लेकिन होरमाय नीन ख़ेक्खा जोड़ाय का आशीर्वाद चिआ आयो, होरमाय गे सुख शांति ख़क्खराने का, होरमाय गे दुख तकलीफन दूर ननके आयो, हे चाला आयो, निंगा तेन 10 अंगुली तेन बिनती अर्जी नना लगेन का, कि नीन दव ले कुन होरमा मनवा ख़द्द गे गेच्छा ती हेद्दे ती बरचका आलय होरमाय गे सुख शांति चिआ आयो, हे चाला आयो, हे धर्मेस, दव ले कुन के नीम दम बार की चाला आयो तेन। जय धर्मेस होरमा आलय। जय धर्मेस।